Rimchaksoa sakantikon angni gitalba video-na. Ian dal·de job card kam ka·enga, paver block anenga. Na·simang video-ko namnikenchim ong·ode like ka·e, subscribe ka·e dakchakatpabo. Aro da·osa angni video-ko niksogenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e dakchakatpabo. Hai an·ching da·o joljol nie re·angaina. Paver block antokenga. Bonung ma ga suen an buai. Ayo, angan ia rama ka·an dia. Sa ka pokai gen. Wah. Me·chikmarang paver block rikae on·timenga, chingara uan antim miskaenga. Da·osa chingade ia paver block-ko first time ane nienga. Namama namjama na·simang comment-o aganatpabo. Jeko chingade da·osa first time ong·anigimin mistake-ko ka·kuenga. Haida mikkangchide chinga changrorongnaba chance donga. Dake anosa ichi anosa. Ia nan sewe de chi no ka·na nansa. Indi. Job card ka·mani mingna noktangtangchi re·angtokengaha.